Janusz Mamelsczi, Kaszëbsczé legendë. Swiónowskô sztatura. Swiónowò to je môłô wies nad jezorã, w snôżi dolëznie, tam, dze Łeba sã łączi z Damnicą. Przódë tamtądka szła wôżnô droga ze Gduńska do Mirochòwa, dze mieszkôł przédnik mirochòwsczégò krézu. Kòżdégò rokù, we wiliã swiãtégò Jana, do Swiónowsczégò jezora schôdało sã lëdztwò ze wszëtczich strón fejrowac nôkrótszą noc w rokù. Chòcô Sobótczi to béł baro stôri zwëk, jesz z pògańsczich czasów, mòcno widzôł sã lëdzóm. Nie je dzywno, że kòscół zrobił w ten dzéń swòje swiãto, a na jegò patróna wëbrôł Jana Chrzcëcela. Òd jegò miona wzã sã pózni pòzwa wsë Swiónowò, Swiãté Jónowò. Ti nocë pôlëlë tam wiôldżi òdżin, mùzykańce grelë, a wszëtcë tuńcowelë. Pózni brutczi kładłë na wòdã wiónuszczi, a bënielowie je mùszelë wëłowic. Ò północë wszëtcë szlë szukac za kwiatã parpacë. Lëdze wierzëlë, że temù, co gò nalézë, òn przëniese szczescé. Cãżkò bëło tegò dokònac, bò kwiat kwitł leno jedną noc, a do te jesz béł môłi i rósł òd spódkù lësta. Jedny snôżi swiãtojańsczi nocë swòjégò szczescô szła szukac zakòchónô pôra. Młodi ju wrejowelë òd jaczégòs czasu, leno krëjamno, żebë starszi nick nie wiedzelë. Òni jima na to nie dôwelë zgòdë. Mieszkelë pò sąsedzkù, leno bëlë pòsztridowóny. Bëniel béł prawie wëłowił z jezora wiónuszk swòji pannë i szczestlëwô pôra rësza na nôblëższą górkã, żebë sã schòwac przed òczama starszich. Wej, co to bë bëła za ùcecha, czejbë òni nalezlë cëdowny kwiat. Mòże bë starszi przëszlë do zgòdë i pòzwòlëlë na żeńbã. Zakòchóny chòdzëlë ju dosc długò i òbzérelë kòżdi czerz. W tim përznã dali, na samim czëpie łużënczi, òni ùzdrzelë słabi wid. Pòdeszlë blëżi i w parpacë nalezlë skôrb. Leno nie béł to kwiat, a przesnôżô drzewianô figùrka Marie, co trzima na rãce Dzecã Jezës. Młodi przëszlë z nią do ògnia. W Swiónowie tej jesz nie bëło kòscoła, temù téż wszëtcë sã zgòdzëlë, żebë figùrkã zaniesc do kaplëczczi w Mirochòwie. Tak téż bëlë zrobilë. Na drëdżi dzéń wieczór młodi znowù sã zeszlë nad jezorã. Òn cos szeptôł słodkò dzéwczãcu do ùcha, a òno sã smiało ùceszno. Jak le òni sã przezdrzelë na zarosłą parpacama górkã, znowù òbôczëlë słabi wid. Wejle, jak òni bëlë zdzëwiony, czej w parpacë nalezlë tã samą figùrkã, co nie wiedzec jak, z Mirochòwa przëszła nazôd do Swiónowa. Nie bëło jiny radë, zakòchóny zawiezlë jã nazôd do Mirochòwa. Ale jak trzecégò dnia nalezlë figùrkã znowù w Swiónowie, ùznelë, że to je znak. Tej lëdze ùmëslëlë wëstawic w tim môlu kòscółk. Òd razu wzãlë sã do robòtë i mòckò sã przë tim pòspiéwelë. Wnetka na górce béł stanął drzewiany kòscółk, a do bëna wstawilë cëdowną sztaturã. Òd te czasu do Swiónowa cygną pielgrzimi i dostôwają wiele łasków. Wiele òstało ùzdrowionëch. Wiele nawrócëło sã do Bòga i wiele téż òdchôdô òd lica Marie z wòlą pògòdzeniô ze wszëtczima. Swòjich sztridów zaprzestelë téż starszi zakòchónëch. Krótkò pòtemù młodi mielë wieselé. Żeniałi żëlë szczestlëwie i we wiôldżi zgòdze, dlôte do Swiónowa òsoblëwò cygną pôrë, żebë prosëc ò dôr szczestlëwégò wespółżëcégò. Wejle, tak młodi nalezlë w krzu parpacë kwiat prôwdzëwégò szczescô dlô Kaszëbów, a Swiónowską Matinkã wnet zaczãlë zwac królewą Kaszëb. Figùrka, tak jak cëdowno sã nalazła w Swiónowie, tak téż przetrzima wszëtczé nieszczesca. Ji kòscółk dwa razë béł spôlony, kò sztatura doch sã ùreta. Figùrka przetrwa téż rëszawã drëdżi swiatowi wòjnë, chòcô bëła zadżinã i nicht ju ni miôł nôdzeje, że sã nalézë. Kò doch wróca nazôd do Swiónowa, chòcô nicht nie wié, jaczim spòsobã. A kòżdégò rokù przëchôdają do ni niezrechòwóné gromadë pielgrzimów.